Hola, cronistes, bienvenidos y bienvenidas a un nuevo vídeo más de nuestro canal de YouTube asturiano y familiar, Crónicas de Asturies. Hoy, como podréis haber visto ya en el título y en la miniatura de este vídeo, vamos a hablar sobre la evolución que ha tenido nuestro curso de asturiano online desde que lo comenzamos a publicitar hace ya un año y varios meses. Y es que, con motivo de que el pasado 5 de mayu fue el Día de les Lletres Asturianes, como se viene celebrando desde hace ya muchos años en la capital asturiana, Uviéu, hemos decidido darle una vuelta al curso y mejorar los contenidos, ampliarlos y variar un poco el precio. Así que quedaros hasta el final de este vídeo porque seguro que os resulta muy interesante. Además, dejarnos deciros que este vídeo va a reemplazar al anterior que tenemos publicitando nuestro curso asturiano online cuando se sacó por primera vez, ya que se queda un poco obsoleto y hemos ido renovando muchas cosas. Entonces, esperamos que os guste mucho y que os anime a participar también de esta, otra de nuestras iniciativas. Como sabréis los que lleváis un poco más de tiempo siguiéndonos en nuestro canal, para acceder a nuestro curso de asturiano online hace falta rellenar un formulario de inscripción que tenéis entre nuestros enlaces en la descripción y en el primer comentario de este vídeo, y desde el cual podéis acceder siempre que queráis. Os voy a leer lo que pone al principio del formulario, después vamos a ir a la grabación de pantalla para haceros una pequeña simulación de los datos que tenéis que añadir. Después sería básicamente darle a enviar y nosotros entre 24 y 48 horas nos pondríamos en contacto con vosotros para añadiros definitivamente a la clase de Classroom, que es una aplicación, es la aplicación que estamos utilizando para llevar a cabo nuestro curso online y a través de la cual, pues, subimos todos los contenidos y vamos actualizando el curso poco a poco. Además, también tenemos que deciros que hay dos descuentos anuales para acceder al curso. Uno, el 8 de septiembre, la semana del 8 de septiembre, Día de Asturies, y otro, la semana del 5 de mayu, Día de les Lletres Asturianes. Precisamente la semana pasada tuvimos ese descuento de nuestro curso de asturiano. Procedo entonces a leeros esos privilegios que vais a tener dentro de lo que es la clase de Classroom que hemos creado para el curso. En Crónicas de Asturies hemos creado nuestro primer curso de asturiano online para todas aquellas personas que quieran aprender una de las lenguas que se hablan en nuestro Principado o mejorar los conocimientos que ya tengan sobre la misma. Esta formación para el fomento y el aprendizaje de la lengua asturiana se ofrece únicamente bajo la modalidad online, ya que en estos tiempos tecnológicos y de modernidad nos parece más cómodo y sencillo llevar a cabo el curso vía digital. Nuestro curso tiene sus contenidos organizados en ocho temas, avanzando en dificultad para que sea más sencillo su aprendizaje. No obstante, no te asustes. Los temas no serán complicados y cuando te des cuenta estarás mucho más preparado o preparada de lo que te imaginas. El precio total de nuestro curso es de 30 euros e incluye todos los materiales necesarios para llevar a cabo la formación, así como los contenidos extras que te esperan dentro de tu clase y un diploma de superación que recibirás cuando lo termines. Además, una vez hecha la inscripción del curso, podrás acceder a tu clase siempre que quieras, estableciéndote tú mismo o misma tus propios horarios de trabajo y estudio de la materia, teniendo acceso a todos los contenidos 24/7 y derecho a todas las actualizaciones de forma totalmente gratuita. Para que sea oficial tu ingreso en nuestro curso de asturiano online, rellena este breve formulario de inscripción. Y recuerda, si tienes cualquier duda o pregunta, nos puedes contactar siempre que lo necesites a través de nuestro correo electrónico o de nuestro número de teléfono. Esperámoste dentro de clase. Este es, como os decía, la introducción a nuestro formulario de inscripción al curso de asturiano. Vamos a ir ahora a la grabación de pantalla y os enseñamos un poquito más. Bueno, cronistes, pues vamos a acceder a nuestro grupo de enlaces para poder acceder a ese formulario de inscripción que tenemos a nuestro curso de asturiano online, y lo vamos a hacer desde el apartado de información de nuestro canal de YouTube, para que según acabéis de ver este vídeo podáis acceder al curso si es que estáis interesados. Sería eso, pues aquí en el apartado de información del canal, en este apartado que pone enlaces, pincháis ahí. Es un apartado que se está constantemente actualizando, todas las semanas tenemos nuevos vídeos, y sería deslizar un poquito hacia abajo, curso de asturiano online, pinchar, Y esto nos llevaría directamente hacia el formulario de Google Forms que hemos creado para la ocasión. Esta es la información que os he leído antes, la podéis leer más detenidamente. Y pues nada, sería añadir el correo electrónico, tu nombre y tus apellidos, marcar tu provincia o tu país de residencia, Asturias o cualquier otra provincia u otro país incluso. Tu número de teléfono, un número de contacto al que te podamos mandar pues tus claves de acceso, por ejemplo, aunque también lo podríamos hacer a través del correo electrónico. Seleccionar un método de pago mediante PayPal o mediante transferencia bancaria. Estamos trabajando también para añadir otros medios de pago. Este formulario se actualiza prácticamente cada mes, así que podéis echarle un vistazo dentro de un tiempo. Y hasta ahí serían las preguntas obligatorias, por así decirlo, tan solo esas cuatro. Ahora te preguntamos si tienes un código de descuento. Recordamos que son dos al año, el Día de Asturias y el Día de les Lletres Asturianes. Lo tendríais que poner ahí, con todos los caracteres e igual a como se publicita en nuestro vídeo o en nuestra cuenta de Instagram o por donde hayáis conseguido el código de descuento. Te formulamos la pregunta de por qué quieres apuntarte a nuestro curso y se puede responder de forma voluntaria, si quieres. También cómo has llegado hasta este formulario. Si es a través de este vídeo, tendrías que marcar la opción YouTube. Si es a través de nuestro Instagram o de nuestro curso, perdón, de nuestro grupo de WhatsApp, pues también podrías marcar esas opciones o cualquier otra. Después, pinchando en ese enlace, te llevaría a donde estábamos antes, a nuestro conjunto de enlaces. Aquí tendrías una opción de que a través de correo electrónico te enviasen tus respuestas y, una vez que esté rellenado este formulario, le tendrías que dar a enviar. Si quieres actualizar cualquier cosa, si te has equivocado y quieres borrarlo, le puedes dar a borrar formulario. Tus respuestas en el formulario. Una vez enviado el formulario, te tendría que aparecer un mensaje que te dice que ya nos ha llegado tu respuesta y que entre 24 o 48 horas te responderemos. En el caso de que en ese plazo no lo hayamos hecho, te puedes poner en contacto con nosotros a través de nuestro correo electrónico, nuestro número de WhatsApp, nuestra cuenta de Instagram, etcétera, etcétera. Una vez que, bueno, hayas rellenado este formulario, pasaríamos al siguiente paso, que sería el pago de la materia. Una vez que se haya abonado la cantidad, el importe de los 30 euros del curso, ya te daríamos tus claves de acceso a tu clase de Classroom para que puedas disfrutar de los ocho temas y los contenidos extras que tienes allí en el curso. Cualquier pregunta o duda acerca de cómo se rellena este formulario, la puedes dejar por los comentarios. Y bueno, cronistes, pues esto ha sido todo por hoy. Espero que os haya gustado mucho este vídeo, que os hayamos animado a entrar en nuestro curso de asturiano online con esas actualizaciones que ha tenido, con esos ocho temas en los que hemos organizado todos los contenidos, más los dos apartados extras que hay dentro de clase también. Así que nada, os esperamos por ahí, esperamos que este vídeo llegue a mucha gente. Os recordamos que este es el nuevo vídeo oficial de nuestro curso de asturiano online, que reemplaza al anterior que teníamos promocionándolo, ya que se queda un poco obsoleto con respecto a estas actualizaciones que hemos hecho, e imaginamos que este también se lo quedará dentro de unos meses. Pero bueno, recordad que los dos descuentos son el Día de les Lletres Asturianes, la semana del 5 de mayo, y el Día de Asturias, la semana del 8 de septiembre. Así que nada, hasta aquí el vídeo de hoy. Esperamos que os haya gustado mucho, que os haya animado, como os decía antes, a entrar en nuestro curso de asturiano online. Tenéis ese formulario de inscripción por aquí abajo entre nuestros enlaces, en la descripción y en el primer comentario. El procedimiento sería rellenar el formulario, enviarlo, hacer el pago de la materia, que son 30 euros, como os hemos explicado, vía PayPal o vía transferencia bancaria por el momento. Ese formulario se va actualizando cada poco, así que igual incluimos otras formas de pago más adelante. Y una vez realizado este abono de la materia, te enviaríamos tus claves de acceso a tu clase y ya podrías acceder a todos los contenidos que están en la aplicación de Classroom, en el apartado de materiales. Muchas gracias por vernos hasta aquí. Recordad que os podéis suscribir y activar la campanita de las notificaciones, comentar por aquí abajo cualquier duda o pregunta que tengáis acerca del curso, os la responderemos en menos de 24 horas. También compartir este vídeo con todos vuestros amigos, amigas, familiares, etcétera, etcétera. Dejarnos vuestro like y seguirnos en nuestra cuenta oficial de Instagram, que está apareciendo ahora mismo en la pantalla, cronicas_asturies. Nos vemos el domingo que viene, como siempre, cronistes, a las 12 de la mañana. Hasta entonces, un beso muy fuerte.